Lo lắng trong gia đình. Vợ lo lắng cho chồng, chồng lo lắng cho vợ. Rồi bà vợ chỉ lo cho gia đình. Có lúc ông chồng thì cũng lo. Nhưng mà cái trách nhiệm ở đây, kơt lah i nau he mât nhe ta aơ, ăn he mĭn yơh. Nau jâk i bar aơ, jao nau jâk nây, mâu knŏng ur dơm ôh jao ma Kôranh Brah. Không những chỉ một người vợ đến nhà thờ để giao cái sự gánh nặng. Mâu knŏng ur ôh geh hăn tât ma ngih Brah, gay ma jao nau jâk nây ma Kôranh Brah, ƀiă lah ăn sai. Mâu knŏng sai dơm ôh, geh ur sai dơm ôh hăn tât ma Kôranh Brah gay ma jao nau jâk, ƀiă lah geh kon đŏng. Tâm lĕ rngôch phung ur sai jêng oh kon tâm rnăk sa, mâu ôh geh lĕ rngôch khân păng geh nau ueh dadê, geh nau maak dadê, geh lĕ rngôch khân păng geh nau jâk dadê. Tâm lĕ rngôch pôl nây lĕ ăn he văch ma Kôranh Brah, jêh ri jao nau jâk nây ma păng. Trong 8, he răk ndrel. Kôranh Brah păng ngơi ma Môis, gay ma mbơh ma Môis rah vah. Ntŭk ƀon lan gâp mra gŭ, mra hăn. He răk ndrel trong 8, nguay, bar. Gâp jŭr ta gay ma klaih ăn tăng ta ti phung Êjip, jêh ri leo khân păng hăn gŭ ntŭk bri ueh uĭn jêh ri têh lơn, jêng n'gor ndơ sông sa jêh ri dak sŭt. Jêng ntŭk phung Kanaan, phung Hêtit, phung Amôrit, phung Pêrêsit, phung Hêvit, jêh ri phung Jêbusit gŭ. Amen. Nau nây yơh Kôranh Brah ŭch tâm mpơl ma Môis, tâm ntŭk Môis chiăp biăp kônh păng ta nây 40 năm. Jêh ri ƀon lan Israel ta nôk nây Môis luh du jêh. Bơh năp păng i nkhĭt phung Êjip nây. Klah ri uănh bơh lĕ trong nguay lăp jêh dâng nây, ri ma sai. Ê na nây phung uănh ta ri Môis nây. Gay ma mbơh ma may gĭt kloh rah vah. Gay ma may hăn ta tơ lơ klaih phung ƀon lan Israel hăn luh bơh ti phung Êjip, jŭt leo khân păng tât ta ntŭk i ueh uĭn ri. Ntŭk i têh lơn ri, jêng ntŭk n'gor ma mbơh geh ndơ sông sa jêh ri dak sŭt. Ntŭk nây gâp ŭch njŭn khân păng. Ntŭk nây geh đŏng ƀon lan i gŭ ta nây. Jêng gŭ ƀon lan ta nây, Kanaan gŭ ta nây, ƀon lan Hêtit gŭ ta nây, phung ƀon lan Amôrit ta nây gŭ, jêng phung Pêrêsit, jêng phung Hêvit, jêng phung đŏng jêng Jêbusit. Khân păng gŭ ta nây. Khă lah geh nuyh gŭ ta nây, jêng phung ƀon lan Israel gâp ŭch prăp ăn khân păng gŭ ta nây. Yor gâp saơ jêh nau rêh ni khân păng tâm 400 năm ta. Bơh ma Yôsep. Mâu lah Yôsep i sai Mari ôh, Yôsep i 12 oh nô, i kon Yakôp. Khân păng gŭ ta nây. Yakôp geh 70 nuyh dơm. Gŭ ta nây 400 năm. Jêh ri Kôranh Brah ŭch luh khân păng luh ta ntŭk i nây, khân păng 400 năm gŭ ta nây. Jêh ri khân păng khân ôh ntŭk mra ri. Khân păng ăp nar ri ta nau jâk, ăp nar ri ta nau jêr. Mỗi ngày dân sự Israel đối mặt với sự khó khăn, bắt bớ trăm bề. Nar aơ ăn he uănh ta ƀon lan Israel bu jêng ruh, nau jâk jêr ma khân păng mâm jêng ruh. Nar aơ ta lah khân păng gĭt năl he jêng phung ƀon lan Kôranh Brah, i nau jâk jêr nar aơ, nau tŭn jot he nar aơ. Ăp mông nar mâu geh ôh nuyh tŭn jot he gŭ bri Mi. Bu mra tŭn jot ta nau lah ka, nau tih nik, ăp nar he jêng tih ma nau tih. Ăp nar he geh nau, yor ma nau he mĭn lah ndơ sông sa, bok soh ao ngŭt, jay ngih vâl gŭ, he jêng rnon. Mâu dơi tâm rnon noi mâm ƀư, ur ma sai bôk bâr, yơr sai, ur ntrôl sai, sai ntrôl ur. Jay gŭ, ngih gŭ, ndơ sông, ndơ sa, du nar dâng lah dơi ăt, du nar dâng lah ŭn nut, du nar dâng lah gŭ ăt klăk. Lah sai lah gŭ du khay, bar khay tâm jay mâm ƀư? Du khay hăng a dơi gŭ ăt klăk dah lah sai. Bar khay kơt nĕ dơm gŭ mê yơh. Pe khay lah mâm dơi gŭ, i gâp dơi du hă. Ê ja tal bar ri kơt nĕ dơm gŭ mê yơh. Tât khay pe ri lah mâm dơi gŭ, i gâp dơi du hă. Tât khay puăn, ơ năk trôi mê kho ao mê ăn ma ôn ma nô. Lah nâng mĭn lah. Lah sa ôn gŭ ri hŏ ai gŭ mĭn lah. Nhơm oi ta đei gŭ mĭn lah. Yơh lah kơ bu ôn. Ê bu ôn kơ năk dơm gŭ mĭn lah. Kơ ngăm suan ê he prâu ri jêng bu. Ê chrêk rngao đei tâm rnăk sa. Lah jâng ji ti kuet lah păng ri mâu lah ôh. Ê kan prăk ê chính phủ păng mra kơl. Rŭk na kơl nau mât ngai. Lah he săk lăng kơ tăng niêm, nik ma gŭ dơm ta jay, săk điện thoại rla a dâng rla a lơ. Ri sĭt jay noi piăng kơ sĭn đŏng, kơ bơh ri dôl ri lah ngop hơi. Mâu ăn ră nô. Khân ay may jêng dan gâp nê ƀon nai Israel ram mâu geh đŏng khân păng rêh tâm kuăl Êjip. Dân sự Israel ngày hôm nay họ không bao giờ ở trong xứ Ê-díp-tô nữa. Nhưng lấy cái sự ghê hình này để chúng ta đối chiếu với đời sống chúng ta ngày hôm nay. Gay ma sŏk rup aơ, gay ma ta bật đến nau rêh jêng he nar aơ. Tâm nau rêh jêng ntŭk he gŭ rêh nar aơ he srôh hŏ nô rŏ. Srôh ai. Srôh ŭn nô. Srôh ai jêk. Chúng ta dù sống 100 năm chỉ là tạm. Khă ta he rêh 100 năm ta neh ntu ăp ta nŏng pât lât, gŭ njơh. I nau jêk nau jêr he ai ta ư, nơm bu he say jêk ngăn, geh ta he mâu dơi dôl. Có lúc chúng ta không thể chịu đựng, chúng ta muốn bỏ cuộc. Năng ai khân ay may jêh ri gâp mâu dơi srôh, năng ai lah geh ta he ŭch chlăt nau ay jêh ri lah rêh geh ma ngơi lơn, geh ma ueh lơn, geh ma maak lơn. Bu nơm he ndrĭng. Du bri drôn mân ma ueh. Du bri preh mân ma lăng. Du bri prăng mân ma tai. Mân geh ma lưng. Gay gâp du bri mi mâu jêng lĕ răm păng. Gơ ôm lau lơi. Dê dơm. Trôi chi tâm săk sôr kan ôi dâk pĭt chê kơ ngao kơ phe. Wơr njroh njroh ăn ka. Lah mâu sôr ta ri nôi ta unh u dŏng kơ kơi kon dŏng ngih dŏng wơl dŏng bil insurance ăp ntil dŏng. Săk tâm jăn săk he ta trôm ri geh nau ji. Bă he ham mham, bă he mham njŭng. Yuăn để lặp lại chúng ta, trong người chúng ta là cao máu. Trong người chúng ta bị tiểu đường. Trong người chúng ta bị bệnh nhiều thứ mà cố gắng sáng sớm vẫn đi làm. Nê jêng nau jêk tâm he. He uănh bơh kơi, chúng ta nhìn lại đằng sau, về nhà, về vợ, về con, về gia đình, cố gắng làm, cố gắng đi làm để vợ con mình được vui và gia đình hạnh phúc. Ở trong người chúng ta đang mang cái bệnh tật. Tâm săk jăn he ai nau ji, đi he srôh. Jăn ta du kol năk sa he. Nau srôh he ta neh ntu aơ, bi lah Kôranh Brah lah. Păng lah: Gâp jŭr ta aơ gay ma kla khân păng tă bơh phung Êjip jêh ri njŭn leo khân păng hăn ta ntŭk bri, ntŭk bri ueh uĭn, jêh ri têh lơn, jêng ngor, geh ndơ sông sa, dak sât. Chúa đến trần gian, mục đích để cứu chúng ta khỏi sự cực khổ mỗi ngày mà chúng ta đang tìm kiếm mỗi ngày. He Kôranh Brah văch ta neh ntu gay ma tâm rklaih he njŭn leo he ta ntŭk ƀon bri đăch Brah Ndu nơh. Khă tơlah jŏk jêr, khă tơlah hŏt rah, nê tơgĕt he rêh ta neh ntu aơ, knŏng njơh dơm. Dù chúng ta gánh nặng mỗi ngày, chúng ta chỉ tạm. Mà vương quốc chúng ta đang tìm kiếm là nước thiên đàng. Chỗ đó không còn than thở, khóc lóc. Có nhiều người đã đi rồi. Geh âk bunuyh hŏ hăn jêh. Kơt tâm bar pa tŏh rkơi. Kôranh Brah kuăl Jeffy. Kôranh Brah kuăl Pam Sukra. Kôranh Brah kuăl Tônh Smai. Hăn jêh. Khân păng hôm e mĭn lah tâm bill insurance ndeh bơh tông lah mâu? Mâu hôm. Tonight, one day, you and me same, we go that place. God prepare all of you to me. Chúa đã sẵn, để làm sẵn cho chúng ta. Chúa Giêsu đã nói ta đi sắm sẵn cho các ngươi một chỗ. Kôranh Brah lah gâp mra hăn nkra du ntŭk ma khân may. Ntŭk nây khân ay may jêh ri gâp mâu hôm geh nau mpôk bâr njêr sê ôh. Jêh ri ta ntŭk aơ, he geh âk ntil nau jêk. Kôranh Brah ton ma khân ay may jêh ri gâp. Hăn gâp bar. Lah jong rmong gơnh hăk ti cha chau ma. Gâp jêh ri ngot, gâp bar. Mâu geh nau. Hăn gâp bar. Kôranh Brah gĭt nau bu he jêng, gâp bar răm Kôranh Brah gĭt moh nau he dơi ƀư. Chúa biết mình là ai, và Chúa biết những khả năng mình là ai. Khả năng, nau he lah Yuăn là khả năng, he bu nau lah he dơi he mra ƀư, thì nau he dơi ƀư. Nau he mâu geh nau he dơi ƀư, jêh ri lĕ mâu che êng êng Kôranh Brah khân. Nau aơ blau mbơh ngơi. Nau ri păng jêh ri bu he lah păng blau, he lah păng mbơh ngơi nau nơh. Jêh ri nau aơ păng blau gâp nkra oh nô ruh me. Jêh ri nau aơ păng blau munh prao. Nau aơ păng blau goh đơn, goh ôk. Nau aơ păng gĭt blau nkrăp dăp tâm nau kan tâm Brah nây. Tâm rnăk sa geh ur ta sai, ur blau êk sai, geh đŏng. Geh bu ur blau rlau ma sai, blau tanh nơr, tanh dông, tanh jri, tanh jri nơr ta Brah nây. Chau. Gĭt ay ndrung sŭn, ndrung nhar, gĭt jan ngih, jan jay. Blau bu klŏng. Geh bu klŏng nây gŭ ta ma gŭ, geh đŏng. Ur păng jêng bu ăp ntil blau di ê. Geh đŏng lah mâu khân ay sai? Geh đŏng. Ri Kôranh Brah gĭt moh nau